မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ သဵၼ်ႈတၢင်းပၢင်လူင်လၢႆးၶႃႈၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ်ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈ တႃႇလတ်းၵႆႇၸူး မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း။ မီးလူတ်ႉၵႃးၵူႈသႅၼ်းၶဝ်တႆႇၼမ်လႄႈ သဵၼ်ႈတၢင်းၵေႃႈလူႉၵွႆႁႅင်း။ ယွၼ်ႉဢမ်ႇမီးၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၸုမ်းလႂ်မႃးမႄးလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈၵႃးၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၶဝ် ထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇတႃႇၵႂႃႇမႃးၼႆၶႃႈ။ ၵႂႃႇလႆႈ ၵႂႃႇလႆႈၶႃႈ ဢၼ်တီႈယၢပ်ႇမၼ်းမီးၶႃႈ။ ၵႂႃႇၼမ်ၼႆႉမီးဢေႃႈ လၢႆးၶႃႈပၢင်လူင်လၢႆးၶႅၼ်းၵွႆဢႃႈ။ ပေႃးပၢင်လူင်ၽၢႆႇပုၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈယၢပ်ႇဢႃႈ။ လူတ်ႉၵႃးၼမ်လင်ၶႃႈ ပေႃးထဝ်ႈပေႃးၸၢၼ်းမႃးၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပိၵ်ႉၽၢႆႇပုၼ်ႉ ပိၵ်ႉၽၢႆႇပုၼ်ႉ ပိၵ်ႉၽၢႆႇပုၼ်ႉမႃးၼႆၶႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ တေႃႈမၼ်းၼႆႉ တီႈလၢႆးၶႃႈပၢင်လူင်ၼႆႉ ၵႃႈပိၵ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၸၢၼ်ႇၼိုင်ႈၼႃႇၸိူင်ႉၼႆဢႃႈ။ လွင်ႈၵႆႉပိၵ်ႉၼႆႉ ၵႆႉပိၵ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးၵႃးလူင်ပေႃးမႃးၵႃႈလဵဝ်လႄႈ ၵႃးလူင်ပေႃးမႃးၼႃႇ ပေႃးၵႃးလူင်မႃးလႄႈ ပိၵ်ႉဢႃႈ။ သဵၼ်ႈတၢင်းသဵၼ်ႈၼႆႉ လူႉၵွႆမႃးႁိုင်လႄႈ ယၢမ်းလဵဝ်ယၢပ်ႇၵိၼ်းတႃႇၵႂႃႇမႃး ၼႆႉႁဵတ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈလူတ်ႉၵႃး ၶမ်ၸွမ်းတၢင်းသေ ထိုင်တီႈလႆႈၼွၼ်းၸွမ်းတၢင်းၵေႃႈမီးၼႆၶႃႈ။ ထုင်ႉသၢမ်ၼႆႉ ပႆႇမီးၶႃႈ ဢဝ်ၵွင်သၢႆးမႃးၵွင်ဝႆႉ တႄႉၶိုၼ်းဢႃႈ။ ၵွင်သၢႆးၶဝ်ၵွင်ဝႆႉႁိုင်ၼႃႇဝႃႈ။ ၼႆႉၶဝ်ဝႃႈ မႄႈလုၵ်ႈလၢၵ်ႈၶႅၼ်းၼႃႇ ၶဝ်လႄႈ ပေႃးၽူၼ်မႃးလႄႈ လုၺ်းၼမ်ႉၵူၺ်းဝႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈၵွၼ်ႇလွၵ်းၶႃႈ တၢင်းၼႂ်းၼမ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးလႅပ်ႈၼႆႉ ၶႅၼ်းၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းၼၼ်ႉ ၵူၺ်းဝႃႈ ၶဝ်ၵႂႃႇၶႂၢႆးၼႆႉၼႃႇ ဝႃႈၵၼ် မၼ်းၵႂႃႇၵၼ်သွင်သၢမ်ၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႃႈတၢင်းၽိတ်းၵႂႃႇသင်ဝႃႈၼႆႉလႄႈ ၸၢင်ႈလမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈ လႆႈၼွၼ်းၸွမ်းတၢင်းၵေႃႈ မီးၵွၼ်ႇၼႃႇ တၢင်းၽိတ်းၼႆႉ ၶႂၢႆးလႄႈ ပေႃးၶဝ်မီးဝႆႉၼႂ်းၵႅၼ်ႇလီၼႃႇ ၼၼ်ႉၸပ်းၵႃႈ ယၢင်ႈတီႈၽၢႆႇၼႆႉ မိူဝ်ႈတီႈ 6 မူင်းဢႃႈ သင်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇပူၼ်ႉၼႆ လႆႈၼွၼ်းၸွမ်းတၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ တီႈ 6 မူင်းၼႆႉ လၢႆးၶႃႈပူၼ်ႉမႃးၽၢႆႇၼႆႉဢႃႈ။ တႃႇတႆႇၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉ ၸဝ်ႈလူတ်ႉၵႃးၶဝ်တႄႉ လႆႈပၼ်ၶွၼ်ႇသဵၼ်ႈတၢင်းလႄႈ ၶွၼ်ႇၶူဝ်းၵုၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇၵူႈပွၵ်ႈ။ တႃႇၶိုၼ်းမႄးသဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆတၢင်းၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇႁၼ်မီး။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ယၢမ်းလဵဝ် ၾၢႆႇၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တင်ႈၵဵတ်ႉၵဵပ်းၶွၼ်ႇ တီႈၸဝ်ႈလူတ်ႉၵႃးၶဝ် တိူဝ်းၼမ်ၶိုၼ်ႈမႃးႁႅင်းလိူဝ်ၵဝ်ႇၼႆၶႃႈ။ တႄႉႁဝ်းၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၶွၼ်ႇၼႆႉ ၶွၼ်ႇႁဝ်း မိူၼ်ၼင်ႇၵႃးႁဝ်းသွင်ႇဢဝ် တီႈၵဵတ်ႉႁဝ်းသွင်ႇ ၵုၼ်ႇႁဝ်းသွင်ႇ မိူၼ်ႁဝ်းတၢင်ႇၶဝ်ႈသၢၼ် 10 ၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈယွၼ်း ၶႂ်ႈယွၼ်း 1 ထူင် 1,000 ဢဝ်ၸွမ်းတၢင်းၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈၵႂႃႇမႃးမႃး တႃႇသေႇၵၼ်ၼႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇ 1 လိူၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇ 30 ဝၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၵႂႃႇပၼ်တႃႇသေႇ ၵူၺ်းၼႃႇ ၵေႃႈလႄႈၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈယွၼ်း 1 ထူင် 1,000 ၼႆႉ 10,000 ဢဝ်ၵေႃႈၵႂႃႇမႃးမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇ ၶႅၼ်းၼမ်ယဝ်ႉလႃႈ ၶွၼ်ႇ။ ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈလႃႈ ၶွၼ်ႇ ပေႃးၵႂႃႇမႃး ၵႂႃႇ 1,000 မႃး 1,000 ၼႆႉ မၼ်းၶႅၼ်းၼႃႇ ၼႆႉ ၶႂ်ႈယွၼ်း 10,000 ပေႃးတၢင်ႇၶူဝ်းမႃးၼႆႉ ၶႂ်ႈယွၼ်းႁႂ်ႈ 10,000 ပေႃးလႆႈၶႃႈ မၼ်းၵိုတ်းၼႃႇ ၽႅဝ်တႃႇသေႇၼႃႇၼႃႇ။ သဵၼ်ႈတၢင်းၼႂ်းၵႄႈပၢင်လူင်လၢႆးၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈမီးၵၢၼ်မႄးၵုမ်း မႄးၶွၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆတၢင်း မီးမႃးၶၢဝ်းႁိုင်ယဝ်ႉ။ ယၢမ်းလဵဝ် ယွၼ်ႉမီးပၢင်တိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇလႄႈ လႆႈပိုင်ႈဢိင် သဵၼ်ႈတၢင်းသဵၼ်ႈၼႆႉဝႆႉ။ ယွၼ်ႉမီးလူတ်ႉၵႃးလႅၼ်ႈၼမ်မႃး ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းလႄႈ သဵၼ်ႈတၢင်းၵႅပ်ႈ သဵၼ်ႈတၢင်းလူႉၵွႆႁႅင်း။ ၸဝ်ႈလူတ်ႉၵႃးၶဝ်တႄႉ မုင်ႈမွင်းႁႂ်ႈၸုမ်းၾၢႆႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၶဝ် မႃးမႄးၵုမ်းမႄးၶွၵ်ႈပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆၶႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ ၶႃႈႁဝ်းၶုၼ်ၶိင်းၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။